Sir, ano ko ini? Hello? Oh, live bom lo? Live bom lo. Kamu sini lah. John, the link, is it different? Same. Oh, then we need to tell them. Oh, tunah hian Reverend V.L. Zaithanga thlanmuala a vuina hun kan hmang dawn a. Chu chu tunah hian kan rawn live leh dawn a ni. Tunah hian thlanmual, UC Thlanmualah kan kal mek a, heti lai aṭang hian kan rawn live leh dawn a ni. Tunah hian a vuina hun heti lai hmunah hian Pastor C. Lalruatkima, Diphu Presbyterian Kohhran Bialtu Pastor-in a hmang dawn a ni. Kan rawngbawlpui Reverend V.L. Zaithanga thlahna hun hnuhnung ber lai thlanmual hmunah hun tawi deuh kan hmang leh dawn a ni a. Tiang hian hun kan hmang ang a, Pathian thute kan chhiar ang a, kan ngaithla ang a. Chumi zawh chuan ṭawngṭaina ka hmang ang a. Ka ṭawngṭai zawhah kan zain Lalpa ṭawngṭainain kan ṭawngṭai ho vang a. Tichuan, amah thlahna hun hnuhnung han hmang duh kan awm a nih chuan, chungte tan chuan hun rei lo deuh kan hawng ang. In lamah tawi khawmuang fal awm lovin in lamah kan ṭin leh dawn nia. Le, inkhawmna hun serh. Kan rawngbawlpui, kan unau duh tak, Pathian tana pasalṭha, ama puala inkhawm hun hnuhnung hmang turin kan rilru, kan ngaihtuahna zawng zawng Pathian lam i hawng u. Engkimtithei Pathian chuan he kan rawngbawlpui thlarau hi lak a lo remti ta a. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista zara chatuan nunna chang tura thawhleh beiseina chu nghing lo tawpa chelh tlatin a taksa hi lei chhungah, lei chu leiah, vaivut chu vaivutah kan dah ta a ni. Kan Pathian thu chuan, kan awmna lei in hi ṭhiat mah se, vanah in kuta sak loh, chatuana awm tur in nghet chu kan nei tih kan hre si a, a ti a. Tin, van aṭangin aw ka hria a, tun hnuah chuan Lalpaa thite chuan eng a thawl e. An thawhrimnate chu an chawlhsan tawh ang. An thiltihte chuan a rawn zui ve dawn si a, Thlarauin a ti e. An rilṭam leh tawh lo vang a, an tuihal leh tawh hek lo vang. Niin a em hek lo vang a, lum reng reng pawhin a tihrehawm hek lo vang. Beram No lalṭhutphah laia awm chuan vengtu a ni ang a, nunna tuikhurahte a hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hru fai tawh ang. Amen. Le, Pathian hmaah kunin i ṭawngṭai ang u. Khawngaihna khat kan Lalpa, kan Pathian, mihring tawm dan tura nangma ruahman lawk ni mah sela, a hun a lo thlen chuan lungngaihna nen, hrehawmna nen, thlan hmunah nangmah hneiin i lam kan lo hawi e. Nangma tana pasalṭha, nangma tana thawk turin awm, chawl tawh tura i lo tih avangin vawiinah hian a lei taksa, amah kan la ngainat em em, kan la thlah phal lo ni mah sela, kohhran hoten, amah hmangaihtu chhung leh kuaten a lei taksa kan thlah lo ngai ta. Vawiinah hian Lalpa, hei hi kan dil a, kan ngen a che. He thlan khur thim tak kan thlir mek lai hian i vanram thlir thleng thei turin min ṭanpui ang che. He thihna lungngaihna aṭang hian i hmel eng kan hmuh theihna turin kan lamah lo hnai ang che. Lalpa kan Pathian, vawiinah hian i tana pasalṭha, pension thleng pawha i rawngbawl duh tawk mai lova, he khawvel a chhuahsan ni thleng pawha nangma tana theihtawpa thawk mi, chutiang ang mi kan thlah mek laiin Lalpa, amah hmangaiha amah thlah duh tam tak helai hmun lo thleng thei lo an awm. Helaia amah thlahtute hi mihring chhiarnaah kan tam lo a nih pawhin khawngaih takin vanah ropui takin lo lawm ang che. Lalpa, amah ngaitu zawng zawngte thlamuanna an chan theihna turin khawvelin a pek ang ni lo, van thlamuanna kan zingah rawn thlentir ang che. Helaia hun tawp thlah thleng thei lo, a kawppui tura i pek Pi Pari tan pawh kan ṭawngṭai e. A hmangaih hmuh tur a awm tawh lo. Nimahsela Lalpa, pasal ai lo awh la, an chhungkaw kim lo zawng zawng ai nangman lo awhsak ang che. Khual khuaa he thihna avanga lungngai taka hmangtu zawng zawngte tan pawh i thlamuanna kan ngensak e. Lalpa, keini vawiina helaia lo kal khawmte pawh, keini pawh kan tawmna tur chu he hmun hi ni. Chuvang chuan helaia lo pung khawm zawng zawngte hian vawiina pasalṭha kan thlah mek hmanga nun thar min pe a, nangma tana mahni nun inhlan a, nangma hnena ro khawl khawm ṭulzia kan hriat theihna turin he thihna hmang hian zirlai thar min pe ang che. I hnenah kan in Laki satu ni. Muni kidam, tak lang, chini ko. Jut alu pa, muni kidam. Sandal muni. Muni kidam pak lang. Jum, jum na malang. Om le di. Jum ang, ang pang chau. Chini phe di, tang alu pa. Muni kidam pak lang. Bos jauh ke lang.